Kitabu cha Jeremia, muryango ni wa hiri. Aisiraeli manamuasi Bwana. Neno ra Bwana ranidzirira kuamba, "Enda ukatangaze kuno at'u a Jerusalemu manasirikiza wambe, 'Bwana anaamba vivi, Ninakumbukira ko kudzamboza urikokala unadzamboza wakathi urihokala u muthana. Zho urizhokala ukinihendza here bibi harusi, urihonithuwa ko nyika, kahi za nts'i isiyolaywa. Israeli yere ni nts'i eri kwa Bwana, malumbuko ga mavunoge, osi mariomurya makala akosa, makipatwa ni mafa. Sirikizani neno ra Bwana, h'enwi at'u a nyumba ya Jakobu, at'u nyosi a k'olo za nyumba ya Israeli. Bwana anaamba vivi, Babi zenu k'amanipatire na kosa bule, marioniricha machenda kure, ao mathuwa vizuka virizho k'avina mana, na ao nao makikala k'amana mana. K'amaambire, 'Ahiko ye Bwana ariyefwamboza Misiri, akifulongoza ko nyika, kahi za ntsi ya jangwa na maina, ntsi ya ukame na kiza kibomu, isiyokirirwa na isiyokala mut'u?' Nikimureha kahi za ntsi ya vit'u, murye matundage na vit'uzhe vidzo-vidzo. Ela murihongira mumo, mukiingiza ukolo yo ntsi yangu, na mukiuhenda urithi wangu ukale ut'u wa kutsukiza. Alombi k'amaambire, 'Ahiko ye Bwana?' Maimiriro sheria k'amanimanyire bule. Vilongozi manihendera makosa, manabii makimboza unabii kwa dzina ra Baali, na kuvithuwa vit'u visizho mana. Kwa vizho Bwana anaamba, nindahenda k'esi nanwi, kidza nindahenda k'esi na adzukulu enu. H'aya vukani hatha visiwa zha Kitimu, mukaone. Humani at'u Kedari na makachunguze t'ot'ot'o. Mulole kala kudzangu kukala na ut'u dza uwo. Vidze kuna taifa rirogaluza milunguye, idzo hatha si milungu? Ela at'u angu madzaikana nguma yao, na ut'u uriwo k'auna mana. Bwana anaamba, ngalalani kwa ut'u uu, h'enwi zhumbe zha mulunguni. Vinoneni mwiri na mugohe zhomu. Kwa kukala at'u angu madzahenda uthiriri wa k'ana mbiri, madzaniricha mimi, dzitso ra madzi ga uzima, madzachisimbira mabirika ga kupashuka, gasigodima kuika madzi. Israeli si mutumwa, kidza k'azhalirwe mutumwa bule. Kwanoni bai adzakala mut'u wa kuhalwa mateka? Simba madzamururumira, madzaruruma zhomu. Madzaihenda ntsi ya kwakwe nongwe-nongwe, midziye idzakala gandzo, k'aina at'u. Kidza hatha Memufisi na Tapenisi madzakubanda kitswa. Vidze, k'amwadzirehera enye ut'u uno, kwa kumuricha Bwana Mulungu wenu, arihokala anamulongoza ngirani? Vikara ni faidha yani muipatayo kwa kwenda Misiri, kwendanwa madzi ga Naili? Hedu munapata faidha yani kwa kwenda Ashuru, kwendanwa madzi ga Yufurati? Uwi wa kwako wenye undakwangiza lau, kuasi kwa kwako kundakuchemera. H'aya bai, aza na umanye kukala, kumuricha Bwana Mulunguo na kutsamwogoha, ni ut'u ui na wa kukulumiza, ndo aambazho Bwana Mulungu wa majeshi. Kwani wakala kumusikiza na kumutii Bwana hangu kapindi ukiamba, "Sindakuhumikira bule," kwani dzulu za kila kirima kire, na kolo ra kila muhi wenye p'eho, wadzidzanya na ukihenda umalaya. Nere nakulaya here muzabibu mudzo zhomu, wa mbeyu mbidzo kamare. Kwanoni be udzagaluka na kukala muhi usiwofwaha, muzabibu wa tsakani? Idzo unaoga na ati, na kuhumira sabuni nyinji, mara-mara ga makosa ga kwako k'agadzauka bule mbere zangu, ndo aambazho Bwana Mulungu. K'udima ukaamba, "Si mukolo mino, sithuwire Mabaali." Lola go mahendogo mo deteni. Kumbukira zho udzizhovihenda. Mut'u uwe u here ngamira muche mutsangu, enda kurya na kurya. U ndzowe wa tsakani adziyezoera ko nyika, anusaye-nusaye p'eho kwa th'amaa. Ni h'ani adimaye kumuzuliya kahi za mukwatowe? Kila ndzowe mulume amumalaye k'avimala adzitsoshe. Wakathi wa mukwato andamupata. Usithuwe milungu mingine hatha virahuzho vikagoma, na mirowo ukakala kayu-kayu, ela uwe ukiamba, "K'avina mana, kwani dzahendza milungu mijeni, nami nindaithuwa." Here mwivi angirwazho ni haya wakathi agwirwaho, ndizho nyumba ya Israeli indizhogwirwa ni haya. Ao na athawali ao na maofisa ao, alombi ao na manabii ao, manamwamba muhi, "Uwe u baba," na kuriamba iwe, "Uwe wanizhala." Madzanilozera mongo na k'amanilola bule. Ela makipata shidha manaamba, "Fuokole." Kwani ihiko yo milungu muriyoitengeza enye? Iricheni idze, kala inadima kumuokola wakathi wa thabu. Kwani muna milungu minji here yo midzi muriyo nayo, enwi Juda. Kwanoni munanishithaki? Ninwi nyosi mudzaniasi. Vizho ndo aambazho Bwana, "Nangiza lau ana ao, ela k'amakubalire kurekebishwa. Mushu wenu enye warya manabii enu, here simba ariye na ndzala." Bai ninwi a kizhazi kiki, riazeni neno ra Bwana. Vidze mino nidzakala here nyika kwa Iziraeli, hedu ntsi ya kiza kibomu? Kwanoni bai, at'u angu manaamba ma huru, k'amandakudza kwangu kaheri? Vidze bikira anadima kusahau mapamboge, hedu bibi harusi akasahau mavaloge? Ela at'u angu madzanisahau kwa muda wa siku nyinji zisizothalika. Mut'u uwe be u bapari kwa athuwao azembeo, hatha o anache athiriri manadima kudzifundisha ngirazo. Nguwoni mwako munapatikana milatso ya masikini masio makosa urioalaga. Idzo k'uagwirire manabanda nyumbayo, ela haungana vivi zhosi unaamba, "Sina makosa. Mulungu k'ana k'oro nami kaheri." Ela mimi ndakuhukumu kwa ko kuamba k'una makosa. Kwani unathanga-thanga zhomu kugaluza ngirazo? Misiri ndakugwiza haya, here urizhogwizwa haya ni Ashuru. Kidza undauka at'u haho udzagwira kitswa cha eebu, kwa kukala Bwana adzaakahala ao udzioakuluhira, kidza k'undafanikiwa kukirira nao.